Inb'utz ajk'in tunorox, inkojko ke' turox taka inte' meyra tzayer tama e ajk'in ira. Nik'ab'a' ja'x e Mirna Jerónimo, ajkanseyaje'n tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti', tama e ajk'in ira axin kawira e ayan iroj, yi kochwa' atz'ijb'ana yi kochwa' a'rob'na tama e ojroner Ch'orti'. Kakay. B'itor, b'itor. Tama e nakpat ojroner kawa're sombrero. B'u'r, b'u'r. Tama e nakpat ojroner kawa're frijol. B'ujk, b'ujk. Tama e nakpat ojroner kawa're ropa o vestuario. E'ra kawa're b'ujr, b'ujr. Tama e nakpat ojroner cántaro. B'ejt, b'ejt. Tama e nakpat ojroner kawa're olla. Ch'um, ch'um. Tama e nakpat ojroner kawa're ayote. Ch'akte', ch'akte'. Tama e nakpat ojroner kawa're cama. Ch'urkab', ch'urkab'. Tama e nakpat ojroner kawa're bebé. Ch'ajte', ch'ajte'. Tama e nakpat ojroner kawa're chacté. Ch'ant'in, ch'ant'in. Tama e nakpat ojroner kawa're flecha. K'onox, k'onox. Tama e nakpat ojroner kawa're girasol. K'ajn, k'ajn. Tama e nakpat ojroner kawa're silla. K'ek'arar, k'ek'arar. Tama e nakpat ojroner kawa're puerta. K'ab', k'ab'. Tama e nakpat ojroner kawa're mano. K'ujtz, k'ujtz. Tama e nakpat ojroner kawa're tabaco. K'u'm, k'u'm. Tama e nakpat ojroner kawa're masa. T'oxpe', t'oxpe'. Tama e nakpat ojroner kawa're salvia. T'ojtnib', t'ojtnib'. Tama e nakpat ojroner kawa're martillo. T'ix, t'ix. Tama e nakpat ojroner kawa're espina. T'ur, t'ur. Tama e nakpat ojroner kawa're conejo. Tz'ijb'nib', tz'ijb'nib'. Tama e nakpat ojroner kawa're lapicero. Tz'ojnok, tz'ojnok. Tama e nakpat ojroner kawa're hilo. Tz'urumuy, tz'urumuy. Tama e nakpat ojroner kawa're anona. Tz'upum, tz'upum. Tama e nakpat ojroner kawa're morral. Tz'unun, tz'unun. Tama e nakpat ojroner kawa're gorrión. Inkojko ke' kano'x meyra tama e ajk'in ira. Ink'ajti takarox kora twa' ipuki uyokir e kanwa'r twa' ak'otoy tu't e mojr pak'ab'ob'. Uyub'i ipojro'n ub'an tama e TikTok ALMG_chorti. Ch'ajb'e'yx. Chiquento.